La bise é lo sola se chamaillove, chokun dé que l'étyin lo pli fou. Ayè qu'alou que l'avise in voyajeu que s'avançove, sarrou dyin son manta. U décidove que l'atié qu'arrivove lo promé a li for quito lo manta seria déclara lo pli fou. Alou, la bise se mèt a suflo, tin que pouyin. Mé u suflove, o mé lo voyajeu sarrove son manta contre loua. Yeur la bise renonçove a li for anlevô. Alou lo sola cominçove a brillo, é o beu d'in momin, lo voyajeu récheudo quitove lo manta. Ayè comique que la bise dé reconètre que lo sola étié lo mé fou du dwé.